Au mieûs, au mieux. Ça se passe au mieûs. Cela se passe au mieux. D'abôrd, alors. D'abôrd dji m'è va. Alors je pars. Adon, alors. Adon i djoûwenut. Alors ils jouent. Nén tout djusse, anormal. Èl rèsponse n'èst nén tout djusse. La réponse est anormale. A djont-pîd, à pieds joints. I sôtèle a djont-pîd. Il saute à pieds joints. A pîds dèscaus, à pieds nus. I rote a pîds dèscaus. Il marche à pieds nus. A pwint, à point. Il èst cût a pwint. Il est cuit à point. Du r'viêr, à reculons. Il è va du r'viêr. Il va à reculons. Du cu, à reculons. I rote du cu. Il marche à reculons. A rén, à rien. I n'èrchène a rén. Il ne ressemble à rien.